لە بازار معروفم وە ئەبو عەلی عەتار. ناوم نورەدین خورشیدە، وە ئەبو عەلی عەتار معروفم. الحمدلله و شکر، یعنی، بژی من 15 ساڵە هامە ناو ئەی کارە، ئەی عەتاریاتە کەمەی. ئەو چشتە ئیسە حالیە لە خانەقین، سێ ربع خانەقین ناسدەم، و بنەی ئەوە و ئەی عەتاریاتە کردمەسەو، و هەدەفم ئەوەسە لە کار المصداقیة في العمل. ئەو ئینسانە تێدە لام، ئەحترامی گرم، خولقی کەم، قەدرەمە پیەو. وەختی چ چشتەگە لە من بەد، طبیعی بەحسی کەد لە لای هاوسەما، لای برای خۆی، لای خوەش خۆی. ئەو چشتە، مەسەلەن، بچین بەهراتەگانە، بەهراتەگان من هیچ بەهراتی لە بەغدا و حاضر نایەرم نهائیاً، حتی هێلەگەمیش. ئەو هێلە ئیسە حەز کەم تەسویری بکەن، بخەنێ بان شاش تەمەشای بکەن. باوەڕ نیەکەم یەکی تر لەلی دیردەی. و گرانترین هێل خۆم تێرمەی، و ئەحسەن هێل خۆم تێرمەی، سەوز جوان. ئەی بەهراتەیلە گشتی ئیسە دوینێ خۆدان ئابەر چەودان، گشتی وە تاحونەی خۆم تەحنی کەم وە بان دەس خۆم و عەرضی کەم. ئەو باڵا ئەی بەهراتە لیم بەدن و حەسەب خبرەی خۆم کەمەی و حەسەب ضەو خۆم کەمەی، چون ئەرا ماڵ و مڵاڵ خۆم بەمەی، ئعتیادی دەمەی مشتری بەدەی، راضی بود لەمین. فا چشتەیلی هەس لەی بازارە، یعنی بژی من هەس توکاندارە 50 ساڵە. ژ من 50 ساڵم هامە ناو ئەی توکانن. نەخێر، ئەو عالەمە، من ئەی توکانە خودا رزقم دا و فەضل کردە بانم و ئەی توکانە نام و لەی عەتاریاتە کار کردم و الحمدلله و شکر ری نەوی ری لەیرە بوسید وە شاهدی بازار. و نەوی ئەو چشتە بینم ئەو ماڵە مەسەلەن احتیاجی هەس لە ئەداوات مەتبەخی گشتی ئەرای هاوردم لە بەغدا و فەیسا چونجد نوع ما هەس الحسادة في العيش ئەجنەبی. ئژد ئەرا یعنی ئەبو عەلی سەری قەڵەباڵغە، ئەرا ئەبو عەلی ئەو شتە دیرد، ئەبو عەلی چە دیرد، من دیرم. ئیسە یە ظاهرێک دەرچێ لە بازارا و مع الأسف بعض نفوس بژی من ضعیفە. کابرا وەک جەنابت تێدە لام، ئژد توکان ئەبو عەلی توام، ئژد ئەبو عەلی فەرموو، ئەبو عەلی چە دیرێت من دیرمەی. نەخێر، کارەگە وا نییە. ئەوەلشی من بەهراتم بارزە و مەوادەیلم گشتی بارزە و غەراضم گشتی بارزە بەر چەودان. حەز کەم تەسویری بکەن بخەنێ بان شاشە عالەمی دای. عالەمش من ناسد. هەدەفم پارە نییە، ربحیش نییە. هەدەفم ئەوەسە ئینسانێک بادە لام چشت وەختی بەدەرە ماڵ مرتاح بود، پاک بود. من بعض جا مەسەلەن توکان بەسامە، ئەو چیمەسە بەغدا ئەرا مسواک، ئەو کارێکم بیە تێن گلەیی کە ژە بعضی تەلەلێ لە نەوی دە بەهرات بردیمە قەزامان ڕەش دەرچیە. یعنی ئەکثریت ئی قسە و عدت مرات ئی قسە یژنە پیم. فالحمدلله و شکر کارم ئەو کارەسە عالەم گشتی ناسدەم، ئەخلاقم زانن لەبان توکان چوینم وەل مشتریە و ئەو چشتە دەمەی پیان و نەزاکە دەمەی پیان، یعنی زانم وەسفی کەم و دەمەی پی کابرا مرتاح بود. کاکە من لە 2003 هاتمەیلا. فترەیگ مەندم، دوایەوە خودا هدایەتم دا، رزقم دا، فەضل کردە بانم، ئەی توکانە کردمەو. فەوەی سەر لە بەرچەونەوە تاحونەگانە، ئەوەش حەز کەم مەوادەگان گشتیا بەر چەودان، دەر کەم، تەحن کەم، خەمە بان هن، ئەگە بەهرات قیمەس. ئیسە هەست تێت بەهرات لەبلەبی توات. ئژە بای بەهرات لەبلەبی هەست؟ ژمە پیا هەست. ژە با ئیمە چینە شوێنی تر، کورکم دەنە پیمانە. کورکم بن بەهرات لەبلەبی نییە، عەزەگەم، کورکم زەردی کات سەح، بەس طعم و نەکای هن لەبلەبی جیاس. ئەو خەڵتە خۆم کەمەی و خەدەی ناو لەبلەبی ئاوەگەی قورس بود، طعمی هەس، لەون دیرت و فی نفس الوقت ئاوەگەی قورسەو بود. فالحمدلله و شکر سمعەتمان خاسە لەی بازارە و توکانمانش بەردەوامە و خوداش رزقمان دەد و ئیسە هەس تێت ئژد مەعدەم ژان کەت. قۆڵۆن دیرم. ئەو سوء هەضم دیرم. من ئاوپینگە دەمە پی. وە شەرت ئاوپینگە دەمە پی، ئەی ئاوپینگە زەیتی هەس. هە لبان قەزانە. زەیت ئاوپینگە وەختی یەک قەترە خەمە ناو ئەو بوتڵ ئاوە کەسکینەو بود. و ئەو ئاوپینگە تێرمەی یەک دەست، دو دەست کارەو پی ناکەم، ناکەمەی نیمە و نیمە ئاو وە ئاو. ئەوەش پالە دیرێت، پالە نیە دەحتیادە لای من، سعر جملە دەمە پی. کاکە جاران لەی بازارە بەهرات هە کورکومەگە بی و کەموونەگە بی و هن قەزان بی. ئەی سێ شکڵە بی. یەعنی من هاتمە ئی بازارە ئەی سێ شکڵە دیم. لەی بازارە کورکوم بی، کەموون بی و هن قەزان بی. من وەختی هاتمە ئی بازارە 16 شکڵ بەهرات داگرمە بازار. مەسەلەن بەهرات بریانی بژی من، کەموون، کەبابە. کەس نەزانس کەبابە چەس. وتن کەبابە ئەرا چە خاسە، خەیدە ناو چە، ئەرا چە کریەت و چون استعمال کریەت. پیاز مەتحون. لە خانەقین یەکی هەس، باوەر نەکەم یەکی بیاشتات، نازانس پیاز مەتحون چەس، سیر مەتحون چەس، بابریکە چەس، بابریکە شیرین هەس، بابریکەی تفت هەس. بەهرات قەزان هن مامر هەس، هن شەوی هەس، گەز دجاج دو شکڵ هەس، هەس گوشتە، هەس هن مامرە، بەهرات هەمبەرگە، بەهرات مەندی. یەعنی ئەی بەهراتەیلە هن باسترمە، ئەی بەهراتەیلە خۆم داگرمەی ناو بازار. لەی بازارە نەوی ئەی چشتەیلە. کەس بەهرات، چون بەهرات باسترمە بەهراتی بی نازانستن و نەویشە. الحمدللە لەو رووژە و تا ئەی رووژە من ئەی توکانە دروس کردم، ئەشکال بەهرات هاوردم ئەرا ئەی بازارە. یەعنی من ئیسە دیرم مڵاڵ لە دایگەو پەیا بوود، ناوزگی ژان کەد مڵاڵەگە. یەکسەر تێرە لام. ژە بو عەلی مڵاڵ دیریمن ناوزگی ژان کەد. سفوف توام، خیار چەمەرە توام، رازیانە توام. ئەیانە علاج مڵاڵە. چونکە مڵاڵ وەختی پەیا بوود، ناوزگی پاک بوود. و فی نفس الوقت غازات دیرت، ناخەفت شەوانە. ئیسە من دیرم ناو گەڵ مڵاڵ برشیەت، تێدە لام ئەزرەقون بەدە دەری، سبحان اللە، لە مەلحەمەش خاسترە ئەزرەقونەگە. و سەریعیشە فی نفس الوقت مڵاڵەگە خاسەو کەد. مڵاڵ برشیەتەو شون حەفاظە هەس، مڵاڵ غازات دیرت. دوای ئەوسا ریحەیگ هەس، ریشە بی ریحەی حەف شکڵ، ئەیە دەبغ مڵاڵ وەپی کەن. ئەیە خوەم هاوردمەی ناو خانەقین. و جارە لە ئەکردنێ لە کەمەلیات، لە هەر قەترێ قەترێ دەرەکردن، ئەکردنە حەف شکمەنیسە حازر تێرمەی. علاج دیرم، علاج کلیە. لە خانەقین 50% ئەوە تێدە لام و دەنگمشیسە ژنەفت و احتمالی لقاشە بدوینێت و خاس زانن چون علاجیان کەم. بدون مسکنات. کوچکی فردم دیرم و تساقط القژ، قژیان رزت، ئەو قژیان سوزیایە لە پشتەو. علاجەگەی ها لام، زەیتەگەی دیرم، کریاتیناتی، 16 مادە، 16 زەیتە خەبت کریایە، وەگەل شامپۆگەی استعمال کریەت. وەختی ئەی علاجەی دەمە پی نەسیحەتی کەم، مەسەلەن ژمە پی حەمام زەیتی استعمال نەکە، شامپۆ مکەیف لەمە دیری دەماڵ، فێر دیریت، ئەی علاجە بێ لەمە علاجە دیکەی. سبحان الله یەعنی. و خەڵتاتش کەم، خەڵتاتن ضعیفی کەم. چون ئینسانێک مەسەلەن تێدە لام ئەژێت فرە حەز کەم ضعیفەو بووم، پەنج ماددارەی خەبت کەم، ئەو ماددەگانیشە هەر پەنجی ئەعشابە، مفیدیشە و ئەضراری نییە، ترسی نییە، ضعیفشێ نەکرد، ترسی نییە، ئسهالی کەد، قەبض لە ئینسان نایرێت، غازات قۆڵۆن نایرێت لە ئینسان. فە ئەی ماددەیلە من دیرمەی ئیسە انتشار کرد لە بازار حازری خوەمانە انتشار کرد. چونکە نەوی جاران، گشتی لای خوەم، حەسران لای خوەم بی. من وتمە پیت، کارکردنم المصداقیە فی العمل. حەز کەم ئینسانێک چشت بۆت لە من و بادە و رەحمەت کل بکات، ئەو قسە بکات، بژت ئەبو عەلی قژم خاسەو بی. خنەی یەک شکل نەیرم من. من ئیسە ئەو خنەیلە تەمەشای بکە، سعودیە، بنت الپاشاچ، خنەی فاو دیرم، خنەی فل دیرم، عەلی ئەکبەر دیرم، بازرگانی دیرم، خنەی پاکەت دیرم، خنەی ڕەش دیرم، خنەی بنی دیرم. یعنی، جا بو عەلی تو 16 شکل خنە ناو توکان نایدم. تەمەشایان بکەرا خود و حساب عددەگانیش بکە. من لە مەندەلیەو تێرە لام، الحمدلله و شکر و فضل خدا. لە بەرەدروزەو تێرە لام، لە جەلەلاو تێرە لام، لە سەعدیەو تێرە لام. الحمدلله و شکر کارم پاکە و حەز کەم چشت خاس بێمە مشتری و غەشی نەکەم. حەز کەم ئەو مشتریە بادە لام، چشتەکە بێمە پی دووبارە بادە لام، سێبارە بادە لام. قەوم خۆی تێرێت، برای خۆی تێرێت، خۆشک خۆی تێرێت. فە حەز کەم ئەی مهنە من فیکارەی بیم، واز لەلی نایرم، رووژ وە رووژ تەتەوری کەم. ئیسە ئیمە دیریمن ئەیە عشبەت تاقە. ئەیە ئەرا مەفاسڵ خاس، ئەیە عشبەت تاقە. توێنیم بژیمن حەتا ئەرا روماتیزم خاس. ئەو ئنسان مەسەلەن پای ژان کەن، مەفاسیل دیریدن. فە فرە مهمە ئەی تاقە. ئەی تاقە، پاکەتەگە 20 کیسە ناوی. هەر کیسەیگی وە دو رووژ خوریەێد، نیم کیسە ئمڕوو و نیم کیسەی بەیانی. ئەوە، ئەیە دیریمن ئەیە عەسەلە، ئەیە عەسەل مڵاڵە. عەمری لە 5 ساڵەو تا 10 ساڵ نیم یەک قاشق بەێد و لە 10 ساڵانەو وەرە، 12 ساڵانەو وەرە بانتر یەک قاشق کامل هن ئاش بەێد. فە مڵاڵەگە قاشقی هن چای بەێد. ئەی عەسەلە مسمنش نەپیەیە. و فی نفس الوقت مشهیە. ئەیە دو نەوعی هەس. ئەیە وە طعم البرتقالە، ئەیەش اعتیادیەگەیە. ئیسە من دیرم سابون برنج. ئەی سابون برنجە، ئەیە تایلەندیە. صنع تایلەندیە. ئەیە چە کە؟ ئەیە ئەرا دەمچاو. یعنی من وەختی فروشمە دەمەی پی، ئەیە سێ شکل هەس لەی سابونە. سوری دیرت، سوریەگە عادیە. و هەس لەلی تەقلیدە. ئەیە تایلەندیە، ئەیە نووسیاس لەبانی تایلەند. ئەیە ئەرا، چونکە وەختی شکنیە برنج عەمبەرە. ئیسە فرە هەس، فرە ئنسان هەس، ئەیە استعمالی کردیە، دەمچاوی مەساماتی کەدە و دەمچاو پاکەو کەد. ئیسە ئەی ئاوگوڵە دیریمن، ئەی ئاوگوڵە بەخە. بەس ئەرا چە بود؟ ئەرا دەمچاوە. یعنی ئەی فرەگەی ئەعشابە، یعنی بژیمن. دیریمن لەیلا هن، ئەی وتیمن ئەیە هن دەمچاوە، ئاوگوڵە. ئەوە تاقەس. ئەوە مشهیە. ئەی حەبە، ئەیە مسهلە عند الحاجة. خوەی، مەسەلەن کابرا دیرت زگی دەرناچێت، فەیە چەس؟ ئەیە ژپی حەب سەلەمەکی، مسهلە. ئەشبەگەیشە دیریمن، وەڵ ئاوە خوریەت، نەفس چشتە، بەس هەس تواد حەز کەد لە یە بخوەدن، حەبەگە ملهیە. فی نفس الوقت دیرم سابون حەبە شەباب. ئیسە ئەی سابونە ماڵ هەس سیان بەێد. من دویەکە تەوسیل کردمە، یەک ماڵێک سیان. ماڵ هەس دو بەێد، ماڵ هەس چوار بەێد. فە نادرە. ئەیەش نەپی سابون بجبن. چونکە ئەرا چەرمیگ هاناوی، ئەیە لازم ژە سابون بجبن، ئەرا حەبە شەباب استعمال کریەت. فە نەجاحەت هاوردیە 100%. حەبە شەباب لە دەم چاو نایرد. چونکە ئەعمار هەس، فترەیگە لە 17 ساڵانە و 18 ساڵانە و 16 ساڵانە و ئەو شخصە هەس حەب دەرکە دەم چاوی، فە ئەیە قەبا کە دەبان حەبە شەباب، دەم چاو پاکەو کەد. ئەیە کایە گشت عالەم زانن دەیە چەس، ئەیە کوبابەس. ئەرا چە ئضافە کریەت؟ ئەیە کوبە، بریانی، بژیمن، دۆڵمە، بەهراتگەس. ئەیە من ئضافە کەمە بان چەن بەهراتی تاکو بوو بێدەپی و فی نفس الوقت نەکەی خوەشەو بود. ئەیە کەمون خەشنە، من وەرجە لقا وتمە پی، چشت حاضری نایرم، ئەیە کەمون خەشنش نەپی. ئەیە خوەم تەحنی کەم، خەمەی دەشت و خەمەی وەل مەوادەو. ئەی کەمونە فەلافل لەلی دەرکەم، بەهرات دۆڵمە لەلی دەرکەم و بەهرات قەزان لەلی دەرکەم و طعم خەمەپی. تا فی سەبیل ئەو حاجاتە وەختی تەحنی کەم جوان دەربچێت. ئەو فلفل ئەسوەدەگا بەر چەودان دونی نای گشتی خەشنە. مەواد طحن نەیرم بخەمە دەشت، فی سەبیل خوەم تەحنیان کەم. ئەی هەیە حلبەس، ئەی حلبە بەنە ئیسە حالیە بەنەیرە سوکەر استعمالی کەن. بەس فی نفس الوقت نەسیحەتیان کەم، گوش و ژیری نەخۆن، زەخت بەدەبان حلبە. بەس فی نفس الوقت قەڵەو ئایم کەد، شەهی ئایم کەدەو حلبە، وەرە سوکەرش خاسە، و زەختش بەدەبان ئەگەر استعمالی بکەد، گوش و ژی ناود استعمالی بکەی. ئەی وەرە قلکاریە، بەهرات قەزان کەم، ئەوڕا خەمە ناوی. بوی خوەی هەس، خەمەی ناوی، ئەو چشتە تەحنی کەم وەگەریە. ئیسە ماشاءاللە خودا شەبابەگەمان بیلێت، گشتیان کەمەلەشام وازی کەن، تیەنە لە شۆفان. ئەبو عەلی، شۆفان ئەرام تەحەن بکە. خودا سەحە و عافی بێدە شەبابمان، ئەلحەمدولە گشتی عاسم وازی کەن و حەز کەن چشتەیلی یعنی ئەرا لەیاقەیان، فەتیەن ئەی شۆفانە بان خوەم لەیلا تەحنی کەمەرەیان، حەسب الأصول دەمە پیان. شەبابەگان یەک وە یەک جە چیمەرە ئەبو عەلی شۆفان بەیمن تەحەن کە دەرەمان، استعمالیە کردنس لەبانی. ئەلحەمدولە وە بەرچەودان فرە چشت دیرم یعنی. ئەوە بش بابونەکە، بابونەکەش ئەرا سینە خاسە، ئەرا قوڕگ خاسە، ئەرا قوتە خاسە. ئەلحەمدولە، یعنی ئەیش وتمە پیدە خیار چەمەرەگەس، ئەی خیار چەمەرەس وەختی دەنەی مڵاڵ. ئەی خیار چەمەرە دەنەی مڵاڵ، شکنەی ناوەگەی هەس، ناو دیرت. ئەی فلسەگانە دەرکەن، فیسینەوەدان چە نازکە شکیەت. رەسەن دەنەی مڵاڵ، ئەی خوسینەوەی ئەی ئاو، ئەیە دەنەی مڵاڵ، سبحان الله مەعدەی مڵاڵە و ناوزک مڵاڵ فی نفس الوقت پاکی کەد. من حەز کەم لە شەبابەگان گشتیان کار بکەن، و سەیمە دیریمن موەظەفین دیریمن، خاوەن توکانن، خاوەن مەسلەحەتن، و توکانیش دیرن خوەیش موەظەفە. یعنی، ئی شەبابمان ئایا باد کار بکات، ئەو مەشروعی بکات، و ئیمکانیە دیردن، فە تەطویر بکەن لەی کارە. فرە خوەشە. یعنی، سە خەریجە چاوەری تەعین کە تەعین نییە، نە وەڵا باد مەشروعی رای بکەدە، و دوو برادەر، ئەو دوو برا دانشن توکان پیا بکات، ئستمراری بکات لەبان کار، کەم کەم کار بکات، خودا رزقی داد، خودا موفقی کات، خوەیش بیکار نامینێت، و مەشغول خوەیش کات فی نفس الوقت. وەڵا حەز کەم گشتی توکان بکەدە، و حەز کەم گشتی کار بکات شەبابەیلە. تەعین نییە، یعنی، چاوەری نەکات، خوەی خەریجە، موثەقەفە، دراسە خوەنستیە، شەکەت خوەی کردیە، 4 ساڵ کولیە خوەنستیە. من کورەمە وە ماشەڵا خەریج کولیە خەڵاس کردیە، لە پارەکەو نامەسەی لای خوەم. الحمدللە، کار کات، تەحەن کات، ئایەم خەدەڕی، فاهمە، عالەمە گشی ناسیدای، لێرەش نەپی عەلی چەوکاو، عالەمە گشی ناسیدای. الحمدللە و شکر، یعنی، الحمدللە. خەریجە، من چاوەری ناکەم ئەی کورەم من کەی تەعین بوود. الحمدللە، خسمەسە لای خوەم، لە من خاسترش، خاستر تەحەن کات، لە من خاستر زوانی خوەشە وە عالەمە و عالەم خەدەڕی. الحمدللە و شکر.